Lindainas para çtrabar la lhéngua. Ũa buona maneira de daprender cachicos dũa lhéngua ye daprender de cor ditos, cantigas i lindainas nessa lhéngua. Hoije bamos-bos a ansinar algũas dessas lindainas i ditos para çtrabar la lhéngua. Até nós mos bamos a anganhar, se calha, heis a ber. Sabes algũa, Albina? Sei aquel que diç assi: You sei un nial de mafalagrifa, cun cinco mafalagrificos, i you iba para se los tirar, mas la mafalagrifa querie-me amafalagrifar. You bou dezir mais debrebe. Stá bien. You sei un niu de mafalagrifa, cun cinco mafalagrifitos, i you iba para se los tirar, mas la mafalagrifa querie-me amafalagrifar. Ah, Francisco, i nun sabes dezir de la outra maneira? Acho que sei. Esse dito inda se puode dezir de outro modo. Ye assi: You sei un nial de mafagafa, cun cinco mafagaficos, i you iba para se los tirar, mas la mafagafa querie-me amafagafar. I aquel de las trés pitas? Quieres saber cumo ye? Diç alhá. Trés pitas coixas cómen nũa pila, cuorre ũa pita coixa atrás la coixa pita. Ah, pus. I esto agora dizes muita beç debrebe. Stá bien. Trés pitas coixas cómen nũa pila, cuorre la pita coixa trás la coixa pita. Anton mirai cumo era un que se me lhembra de dezir quando era garotico: Trás daqueilha sebe seca, comi mil de mil resseca. Dezir muita beç i debrebe: Trás daqueilha sebe seca, comi mil de mil resseca. Mira que you nun me quedo atrás, mira este: Este alqueire de nuozes bien arrasado stá. Quien lo arrasou, el se lo zarrasará. Ai. Este alqueire de nuozes bien arrasado stá. Quien lo arrasou, el lo zarrasará. Ah, esto assi debrebe ye cumplicado. Anton you tamien nun me quedo. Ende bai: A ancalcar alhos nũa cesta, a ancalcar alhos nũa cesta. Anton diç mais debrebe. A ancalcar alhos nũa cesta, a ancalcar alhos nũa cesta. Si sabeis bien deilhes. Mirai anton este quando you era garotico: Cerrobico, bico, bico, quien te dou tamanho bico? La comadre de la portilha que rumpiu la sabanilha. Sabanilha rial, pica la cal, la cal menuda, pica la cuba, la cuba de barro, pica l cabalho, l cabalho mourisco, pica l bispo, l bispo de Roma, tira la corona que nun te beia la cuca rabona. I inda bou a acabar cun outro que diç assi: Miu pai ten ũa parra ne l meio de la binha sola. Miu pai poda la parra, miu pai la parra poda. Miu pai ten ũa parra ne l meio de la binha sola, miu pai poda la parra, miu pai la parra poda. Esto assi debrebe ye mais cumplicado.